Hit, hit. Nasa kiko, hit, hit, hit. Nasa kiko. Jana jigi kaku du wirna tana, jana jigi kaku du wirna tana, esu muskil kan tu. Cis, na ko ke, na ko ke, hui bunga chaba keringe na ko. Tapi jigi, cis. Nobin sorkar ta phone te ba, bando ka, esu galti na tana. Nobin sorkar ka phone tana, latin ko ka bai tana ka. Thik mena, phone ke. Hello. Nobin sorkar joko kaji tana, enta ale esu kere jara seno te osubidha tana. Buru re esu kere nen siki ko et kere dhare na tana. Landi kor ko tu, i turi na tana ko mente kaji. Ina ko soben ale ko tu chita chabar na ke le ko na. Ina lage roga ko esu kere bair na tana. Ina mente kaji pe tana. Anja Nobin sorkar ale hatu re anja iye bai me, china chi latin bai me, jara seno te dike ho ko esu osubidha na tana, buru gajar dokon re dube. Ina mente anja turant ain bai ne, bandar ta jana complain e bandar ta bogite. Ina mente anja bai ne Nobin sorkar, anja ale war eskere osubidha, buru le seno tan rio eskere siki ko huwe tan, landi kor ko huwe chita chabe ne, kopra ko saben ko huwe chita chaba kering saben. Ina mente gajen tan anja. Chuila bai e? Gapa miang? Acha, thik mena. Acha, anja turant bai, pai ne, rogar nai, mana na, nimin nika ko chacha, chacha, botol ni saben. Na ko, jara ni to bichna. Siki ko huwe ke ko te, chili ko bikolang renga tad ko. Nelipe, nen babu lo kin jagar tana nimte, nelipe na, huju tene nen ho. Siki ko huwe ke tene, pura ko bikolang renga kai. Nen ho a bugin lagi, ai sorkar ta phone kere, phone do, mendo. Ai jagar kina, mendo dekia sorkar china ko paiti itne. Endo nen ho nimte bikolang gua kana. China jagar tana, joko bu ayumi. China ain kaji bina na, eskre nen ale enta jara ko le seno re siki ko eskre kuer na kate nen ko saben ni chaba kana, roga kaling rogar na tana, ni kaling sendai tana, pura bikolang kaling bair na kana na eskre. China aling kaji bina, eskre giu kaling ada tana kintu china ain kaji na, kanya da jom tana. Roga te roga chaba na siki ko huwe te. Abu nel tan ge bumi do pagala tonto. Nen pagala tonto pagala kante inka hoko duka kat kua, duka kat kote pure beos renga kua, gaila renga kat kua. Endo nen tonto china chilike pagala yante, chilike gaila renga kat kua nen hoko, joka ayar pa re bu nel kua. Ninta re bu nel nama kat kua, nen hoko chike ko bati hundi ikine. Nen bati hundi ikin hoko baina, en tonto, en pagala tonto duka kat kote bati ikit kua. Endo ninta nen bati ikin hoko a bishoye re, ninta ren, japa ren hoko china ko kaji e, joka bu kuli no kua. Joka bu kuli ke ko te, en hoko china ko jagare tana, joka bu ayumia. Cha tabu niku tuko chike ikine? Niku tabu eskere ko beosor na kene ko na. Chili ko beosor na? Niku nen abu nipa te ko jo tai kina, enda bajar pa ko seno tai kina. Enda bajar pa ko seno tai kina, mera tonto esu rago te tai kina. Pagala kana torang? Iya pagala kan dika. Endo to niku na china chi dopukai lika kor kina jana do. Tonto lo ko dopukai na? Iya, tonto lo ko dopukai na. Pura ko birle bala kan na? Birle bala mento to ni tar yura, ni mento tar yura, mento tar yura. Yes. Esto club re kaji? Ina mente ne ne ona iye jika pa ko te na, jika ko na, soju ko na, orte ambulance kore jana kore huju re na, jata re na medical re liko na. Acha acha, thik. Abu nele tan ge abu. Nolo mina, jolo banua. Nolo mina mendo jolo banua. Da kumbu lagi kumbu ko huju kene. Pura lagati kene ko, kurumutu ekde ko. Tapin biur udur biur ke teko, kobo biur ke teko nelete kumbu iti ako chesta keda. Mendo china ko chilke otna nen kumbu ko, nel ko abu ayar pa te. Na somoy hatu kore inkan somoy bai kine, inkan poristiti bai kine, hoko chato chetan rakabian ko jeken tako pucha wakana. Chato chetan rakabian hoko jeken angunti ahura kakona men tana. China reya chi nen jaga re kumbu kua utpato pure ekene. En kumbu ko, na barsing kumbu ko esu ko talented chabaina. Esu talented kumbu ko mina kua, ina mente hoko chato chetan rakabakan ko jeken joka angunti a time kakona men tana, ako sidi ko jeket ko kumbu urunga etna.